Бескиде, могило, на русинов гробі, скажи нашим отцам во твоєй утробі, што мы єще жиєм, єсме русинами, но любви, ни згоды не є между нами. Бы они, кедь можно, из мертвых повстали, а кедь нит, бы духов своїх к нам зослали, бо мы їх сынове, омліты и слабы, различных похотей своїх мы сьме рабы. Бурей ся, Бескиде, скалы ся пукайте, духов наших отцев дайте же нам, дайте, бы падшую нашу подвиглі побожность, отняту вернули своїм сынам годность. В тисячрочных гробах праотцы русины, почувши, што помощь молят от них сыны, мохом оброснуты подвиглі камені, бы з їх сердець любви палили пламені. Блискало, гриміло, тряслися Бескиды, лем раз отворили гробы свої діды, и з тых вылетіли голубонькы сивы, а загуркотали: О вы нещасливі, о вы нещасливі чада наші милы, где ж вам ся поділи старорускі силы? Кто вас из природной вашей невинности выблікол, позбавил руской народности? Кто же вас позбавил невинного цвіта? Кто вас припровадил во блуд сего світа? Где ж вам тая віра, котру вам Бог зъявил? А кто же вас того вшыткого позбавил?